Na luhk se, oasr in se, ma arulacna luhk, mwet pa kuht wihk fahsr wihk ke pacl ahksokahsakong, pa mwet ke som ta oruh oasr ke pacl koluk ah. Na siasr Yohp ah. Eluh nga kuhtuh fahsr, pa mwet ke fahsr kuhtuh ta we. Som na ne tok ah. Acn se inge pa Wilfin acn pwis ah we, Matsumoto. Mweyen upaclah mweun ah na, kuht tilac muhta tena, kuht somlah ne in se. Ne Yohp ah. Na acn se luhk tena pa, kuht na wihkwihk kac ne, srihpac na utyak som ne lah. Na wolac pacl ah na kuht tukuk. Pa mwet ke fahsr ahkfuhlwactye pahpah in koya. Pa lwen se inge. Pa lwen ohnkohsr se inge pa moliyucklac sal, pa eltahl ahkfuhlwactye ne mihsenge. Mwet pahpah in sahk ahkfuhlwactye. Nga lwen se ma kuht moul lah Yohp ah pa, nga inge, sahp ahkngutuntahl muh pa ngan lwen se, tahl muh aloka pa aloka, nga siyuck sel, ofnai. Na el, nga sahp ahkngutuntahl muh pa ngan lwen se, na el muh aloka pa aloka, na nga o, aloka, aloka pa aloka el muhta utwe. Ac efuh in tallac som nuh Malem nuh Taf, nuh Yohp ah? Efuh in tallac Malem nuh inkoye? Eltahl, mwet lwelah ah som nuh wan, pa som ta. Ao. Na mwet Malem ah wacngihn acn tahl muhta we. Mweyen solse ah muhta, som tahl muhta, solse Japanese ah muhtalah Malem. Ao, na tahl lohsrtahl luhk mwet Malem ah. Na pa oruh som se pahpah in koya el molweltahllah. Pa oruh tahl fahsr ahkfuhlwactye. O, na tahl som pahselah in lwelah, mweyen lwelah, mwet lwelah som nuh sihk ah. Na pa eltahl muhta tena ne som nuh lucng ah. Oasr inmahsrloltahl. Tuyak nga muh Soni ma, pa muhta lwelah. Ke mwet, pahpah muh Noa ma, eh? Kom atwel se pacl sacn? Tuyak lah. Atwel nal lu, nal, atwel fe? Atuh pac kuhtuh? Kom suk kuhtuh suk luhkel. Tuyak lah nga yac, le kahsruh pacl se. Alkosr ma, el yac kac. El pa ingacn, yac, ike o. Alkosr kuh yac ma. Kuh yac, nga muhlkuhnlah. 40 dash ma se. 42. 37 pa. 35. Nga tiacna esam lah nga yac kahs, nga esam ma. 35 pa 37. Meac yac luhlahp lom ah? Yac kuhtuh, nga itkohsr. Nga nikihn lah nga yac kahs. Yac 5. Yac 5. Pacl lah nga, Vasil. Srihk luhkel pacna Sharon. Ao, kom srihk luhkel lah, srihk luhkel. Pa inge, pa inge kuht, nga esam nga tiac muhlkuhnlah mukwikwi. Mwet Malem ingacn ma eltahl kal ma? Eh? Mwet Malem ma eltahl kal tuhkuh? Ao, eltahl tuhkuh Malem ma na tiac som. Kal. Ao, tuhkuh luhpahlah ma na tiac lah tiac pac som. Kom tiac nyac soko. Nyac soko na. Nyac soko. Ao, mas kom nyac soko na. Ao, kom na kal ke, som tiac kal ke. Nga in se puhs na som ten koya. Ao. Ut likihn pot, mweyen wacngihn nek soko. Kuhpahna oreklac nek. Tahl ut na likihn pot, kal pac na som tiac ai we kuhtuh, eh? Kuhtuh pa inge solah fahsr. Ao. Ac tuhlihk wiyom ingacn tiac pacl sacn. Eh? Tuhlihk wiyom ingacn nuh Saint George ma tuh lasr. Tuhlihk wiyom, eh? Ac tuhlihk wiyom oasr pacl sacn. Wilfin. Pa ma misac an. Ao, Wilfin pa mahtuh, el mi ke el misac ah. El puhtatlac ke mangko soko. Na kom lwen yacl, ruf se an se inge ke yacl. Pwacna in ma se ma lwen ah, kom ne fong se ma el misac inge, nga na ninac muhta oruh. Na el misac na ninac lokoalna, kuh ninac pacl ma se ke yacl el uh ah. Na el roof se, mwet inge pahngon roof, roof, eh? Nal, etuh na wacngihn. Wacngihn ke, na nal ma me na nge tang tang na wacngihn. Mweyen el yohn el, kuht silahklahk mwe na oak soko ac fin tuhkuh, eh? Na acn ma tuhlihk el muhta we, ah? Na mangos squash lah nga el Matsumoto pukpuk oasr in se. Ao. Rena el ma wi muhta we. Rena el iso. Rena el iso. Eltahl wi muhta we ke pacl koluk ah. Eltahl wi Rena el ma. Ao. Ma se nga, kosro ngal ngal soko ngal silyac pa oruh ngal sam na. Nga sin wo mwe sam se lom ingacn. Ao, Rena el, eltahl wi muhta, pahpah iso ma wi muhta. Ne Yasko oasr pacl sacn. Eh? Ne Yasko. Ao. Oasr pacl se. Yasko, Wilfin, nga, Matsumoto. Carles. Pa oasr in pacl se. Ao. Na ma se misac ingacn, wacngihn ahkfuhlwactye ma? Ma ahkfuhlwactye, na fuhkah ahkfuhlwactye. Misac na puhkpuhki. Mweyen elyah. Solyac, solse ah tuhkuh, silahklahk. El fin tuhkuh kol me, tiac sang ma na launi kom. Pahpah ma tiac muhta lom ah, eltahl fahsr liki ma, orek liki ma, mwe, ma ac kihte mwet ah. Yohk, kihte ah, tiac tepuk ah ma. Pa ma se ingacn pa. Ao. Kuht ac muhkwena muhta eltahl in ninac som. Ao. Suc mahtuh, ne Yasko kuh pa Wilfin? Wilfin na na Yasko, na na nga, na na Carles, Matsumoto. Pa Matsumoto Wilfin. Nga muhta utyak muhta lin pokong, nga in pataka. Eh? Ke kom muhta utyak lin pokong, nga muhta lin pataka. Lwen fon se kuh. Kuht ac muhta, muhta na sano oak soko in som. Ne kuht in, ma kuht ac topuk in uh likihni ma. Ac topuk in uh tutu nge fin oak soko tuhkuh na tai, mwet nuh kwewa yuyak puk lah in lap se nga paht nge. Pacna pwacye wacngihn.